መርሐባ ብኩም ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለት በርናምጅ ገለብ ደሐን፣ ከፎ አስመንኩም። ገለብ ደሐን ዲብ ክል ሳምን ዲብ እለ ሰዓት እሊ ለልትቀደም በርናምጅ ቱ። አተላላይ ናይላ ለአንበትናሁ በርናምጃት እብ ክሱስ ሕማም ኮሮና ቫይረስ ዮም አቡቱ እግል ንህደግ ዲብ እሊ በርናምጅ እሊ ዐዝማም ለህሌና ሕጹይ ዶክቶር ዐሊ ዐብደላ ቱ። ዐሊ ዐብደላ፣ ዐዙመትና እንዴ ሐሸምከ ምጸአትከ ብዙሕ ሐምደካ። አርእስ ናይ እግል ዮም እግል ንትናወሉ ሐርያሙ ለህሌና፣ ሓድረት ሓለት ኮቪድ 19 አው ኮሮና ቫይረስ እብ ደረጀት ዓለም፣ ደረጀት እፍሪቅያ ወእብ ደረጀት ቃረትና፣ ክምሰልሁመ እብ ደረጀት ኤረትርያ ዲብመ ክም ህሌና፣ ወዲብ አክል ሄኒ እብ ክሱስ ለፍድኢት ማ ሙምክን ወቅት ሐቆ ትረከበ ማ እብ ክሱሱ እግል ንትሃጌ ቱ በህለት ቱ። ከኮሮና ቫይረስ ዲብ ዓለምና እትለ ወቅት እሊ ዲብ ሚ ደረጀት ባጽሕ ሀላ? ሰልፍ ሐብረ እግል ተሀበና። ሹክረን ሱሌማን። ሓድረት ሓለት ኮሮና ዲብ ዓለምነ እግል ንርአ ገአነ ምን ገብእ፣ ክመ እንርእዩ ወንሰምዕ ለህሌነ ዲብ አክባር ልግባእ ወእብ ቴሌቪዥን እንርእዩ ለህሌነ፣ ለኮሮና እጅሩያ ለሀለ መደረት ዲብ እለ ዓለም ለትትረሳዕ ኢኮኒኒ። ክም መተላለይ ናይ ሄኒ ክመ ዲብ እለ ሱረት እንርኤ ለህሌነ፣ ዲብ ዓለምና እብ ምሉእ እብ ኮሮና ጽቡጣም ለህለው አንፋር ሐድ 98 ሚልዮን ባጽሓም ህለው። ምኖም ለሞተው 2.1 ሚልዮን ገብእ ዲብ ህለው፣ ለሐየው ሄኒ 70.6 ሚልዮን በህለቱ። አደ መሰለን እንሰር ርኤና ምን ገብእ ዲብ እለ ሱረት እብ ልስምጥ እሊ እንርኤ ለህሌና፣ ዮም በስ ዲብ ቀበት 24 ሰዓት ዲብ ዓለምነ ለትጸበጠው 160 እልፍ ባጽሓም ህለው ወሙምክን ምኑ ወለዐል ገብእ ዲብ እለ ለህሌነ ወቅት ምኖም ለሞተው 4766 ልብላና ሀለ ከዲብ ዓለምና 4700 ዲብ ሐቴ ዮም መይቶ ዲብ ህለው እብ ቀሊል ለልትርኤ ኢኮኒኒ። ከለሓለት ለእንርኤ ለህሌና፣ ለተእፈሬሕ ሓለት ወእግል ዓለምነ ዲብ ሀጎጋይ ካሬት ለህሌት፣ ምስል ኩሉ እሊ ናይ ክታበት ናይ ገሌ ልሸቀል ሀላ፣ ርኤናሀን ምን ጌመ ከማን ለድወል እተን እጅሩያ ለሀለ መደረት ዐባይ ጃሬት ዲበን ለህሌት ድወል ለፍድኢት ለወዝዕ ለሀለየ ድወል ተን። አዜ እብ ደረጀት ዓለም ዲብ አወላይት ደረጀት ለህለያ ምን እንርአ መሰለን፣ እብ ደረጀት ዓለም ዲብ ሚ ደረጀት ክምሰል ህላ ለአርቃም እንርአ ህሌና። አዜ አወለይት እብ ደረጀት ዓለም ርኤናሀ ምን ገለ ሐምስ ለአወላያት ለሀለያ ተን እለን፣ ምነን ረቅም ሐተ ትሰራዕ ለሀሌት አሜሪካ ታ። ህተ ሄኒ ክመ ንርእዩ ለሀሌና ለዐደድ ለትጸበጠው 25 ሚልዮን ባጽሓም ሀለው። 25 ሚልዮን 25 ሚልዮን ባጽሓም ሀለው በህለቱ። ምኖም ለሞተው 420 ሚልዮን 360 እልፍ ነፈር ለሞተው፣ 420 አልፍ ነፈር ማይታም ሀለው ዲብ ለሞተው አሜሪካ። ገብእ ዲብ ሀለው። ለሐየው ምኖም ሄነ 15 ሚልዮን ቶም። ቶም በህለቱ። ካልኣይት ደረጀት ለካልኣይት ለህሌት ህንዲ ታ፣ 10 ሚልዮን ህሌት፣ ብራዚል ሰማን ሚልዮን፣ ሩስያ 3.6 ሚልዮን ወእንግሊዝ 3.5 ሚልዮን ተን። እለን ሄነ እንተብሃና እግለን ምን ገብእ፣ አሜሪካ፣ ብራዚል፣ ሩስያ፣ እንግሊዝ ሄነ እለን አዜ ክታበት እብ ሸፋግ እት እቱያት ለሀለያ ድወል ወዲብ ሙዋጥኒን ናየን ተውዜዕ እምቡታት ለሀለያ ድወል ተን ማለት ቱ። ከእሊ ዐደድ እሊ እንርአ ዲብ ሀሌና፣ ዲብ ዓለምነ እጅሩያ ለሀለ መደረት ናይ ኮሮና ቫይረስ እብ ቀሊል ለልትሐለፍ ወለትርኤ ክምሰል ኢኮን እግል ነስተብህል። ጠብዓን ክመ ለቤልካ፣ አምሪካ እምብትት ህሌት ፍድኢት፣ ህንድመ ክምሰሉ፣ ብራዚልመ ዛቤት፣ ሩስያመ ናያ ሻቄት ተ ወእንግሊዝመ በርዱ እግል ዓለም ወዝዕ ለህሌት ተ። ላኪን ለአርቃም ዶል ትርእዩ፣ ለመይት ሀላ ዕልብ ዲብ መሰለን አሜሪካ 420 አልፍ፣ ዲብ ህንድ 153 አልፍ፣ ዐድ ካምሉ ቱ በህለት ቱ እሊ። ዲብ ብራዚል 214 አልፍ፣ ዲብ ሩስያ 68 አልፍ፣ ወእንግሊዝ ለፍድኢት ለሸቄት ወብዙሕ ለወዘዐት ቱ ህዬኒ 94580 ነፈር እብሊ ሕማም እሊ ማይታም ሀለው። እስከ አዜ ዲብ አፍሪቅያ እንዴ አቅበልና፣ እብ ደረጀት ቃረትና ዶል ልትረኤ? አይወ፣ እብ ደረጀት ቃረት አፍሪቃ ክማ እንሰምዕ ለጸንሐና፣ አወለይት ስርዕት ለህሌት ከእብል መደረት ናይ እሊ ሕማም እሊ ሜርሓይት ጋብአት ለህሌት ደውለት ግብለት አፍሪቅያ ታ። ህተ ሄኒ ምነ ለትጸበጠው 1.3 ሚልዮን ለትጸበጠው ገብእ ዲብ ሀለው፣ ለሞተው 39 አልፍ ነፈር ማይታም ምነ ሀለው በህለቱ። ካልኢተት፣ እግለ እንዴ ተሌት ካልኢት ለትሰራዕ ሞሮኮ ተ። ሞሮኮ ሄኒ 463 አልፍ ነፈር ጽቡጣም ሀለው፣ ምኖም ሰማን አልፍ ቶም ለሞተው በህለቱ። ሳልሰይት እግለ እንዴ ታብዐት ለትመጽእ ቱኒዝያ ተ። 190 አልፍ ነፈር አው 190 አልፍ ለትጸበጠው ገብእ ዲብ ሀለው፣ ምነ 5989 ነፈር ሄኒ ለሞተው ቶም በህለቱ። ራብዐይት ስርዕት ለህሌት ምስር ተ። ምስር ሄኒ 160 እልፍ ለትጸበጠው ገብእ ዲብ ሀለው፣ 8800 ነፈር ሄኒ ለሞተው ቶም። እግለን እንዴ ተሌት ሓምሰይት ለትሰራዕ ኢትዮጵያ ተ። ኢትዮጵያ ሄኒ 130 እልፍ ነፈር ለትጸበጠው ገብእ ዲብ ሀለው፣ ለሞተው ክልኤ እልፍ ነፈር ማይታም ምነ ሀለው በህለቱ። ከእብ ደረጀት አፍሪቅያመ ርኤነ ምንጌ ለሞት ክመ እንርእዩ ህሌነ ቀሊል ኢኮኒኒ። ምስለ ብዝሒ ሸዐብ እንዴ ረኤካቱ ወምስለ ለህሌት ሓለት እንዴ ገንሐከ፣ ምስለ ዐደድ ለትጸበጠው ወለሞተው እንዴ አጃገርካሁ፣ ቀሊል ዐደድ ኢኮኒኒ በህለቱ። ከዲብ አፍሪቅያመ መደረት ዐባይ እጅሩይ ክም ሀለ እግል ነአስተብህል ወጅበነ። ጠብዓን፣ አፍሪቅያ ሐቆ ቤልና፣ ጠብዓን፣ ብክሱስ ኤርትርያ ዶል እንርኤማ፣ ለትጸበጠው 1940 ቶም፣ ለሞተው ስስ ቶም፣ ለሐየው 1304። አስክ ለሰዓት አኽባር ለአቴና ዲበ ወቅት እሊ 1940 ባጽሕ ለሀላ ልትበህል ሀላ። ዲብ ኤርትርያ ሄኒ ጠብዓን ለዐደድ ሰኒ ሑድ ዐለ፣ ላኪን ዲብ ለሐጭረ ወቅቱ ለሕማም ዐባ ወለሞተውማ ዲብ ሐቆ ተቅሪበን ሐቆ ሰማን ወርሕ፣ ሰዕ ወርሕ ቱ እሎም ስስ ነፈር ለሞተው። እብ ክሱስ እለ ሚ ወቤልካ፧ አዜ እንርኤ ዲብ ህሌነ፣ ከፎ ዐልነ ወአዜ ከፎ ህሌነ። ዲብ ሐጪር ወቅት ለረቅም ምን አላፍ እግል ልብጸሕ ዲብ ደውለትነ፣ ሐቴ ሙምክን ሕነ ለሸዐብ ርኤነ ምን ገብእ ለእንትባህ ወለ አምር ይሀለ ይእምብል። ሕነ ኮ ትዳፌዕ ምን እሊ ሕማም እሊ፣ ወምስል እሊ ሕማም እሊ ኮ ትትዓመል ለአምር አዳም ኢልስሕቱኒ። ላኪን እሊ ምን ለርኤነ አክል አይ ንትነፋዕ እቡ ህሌነ ለአመርናሁ በህለት። እብ አምር በስ አመርኩ እንዴ ኢገ እት መትናፍዖት ሄኒ ኮ ክም ሀሌና ለለርኤቱ። ካልእ ሄኒ፣ ስስ ነፈር ሞይቶ ዲብ ሀለው፣ እብ ቀሊል ግል ንርአዩ ኢወጅበናኒ። ለሰበብ ሄኒ ሚቱ፧ ምስለ ካልእ ድወል እንርኤ ዲብ ሀሌና፣ ሕነ ነሐይስ አልሐምዱሊላህ። ላኪን፣ ምስለ ዐደድና ለጽቦጣም ምንእነ ሀለው ለሞተው ርኤና ምን ገብእ፣ እብ ቀሊል ለልትርኤ ኢኮኒኒ ወለማ ሕማም ዲብ ዐድና መደረቱ ውሕድት ክምሰል ኢኮን እግል ንትረሰዕ ኢወጅበና። ከአዜ ጠብዐን፣ እት መዳፍዐት እለ ሕማም እሊ ከእፎ ህሌና ወሚ እግል ኒዴ ወጅበና፧ ለአኑ ለብቆት ዲ ንርእያ ጸንሐና ናይ ብዕዳት ድወል፣ ከፎ ቱ ሸርሐከ፧ ክመ እምብሉ ለጸንሐና፣ አክተር ምነ ሸዐብ ለበዝሐ ክፋል ናይ ሸዐብና ለመዳፍዐት ፍህመ ሀላ፣ አምረ ሀለ፣ ልትደጋገም ሀለ፣ እብ ሜድያ፣ እብ ሬድዮ፣ እብ ቴሌቪጅን፣ አዳም እዴከ ሕጸብ፣ ምን ሕድ ራይም፣ ማስክ እሊ ከማማት ነፋዕ፣ ኢትጀማዕ ለልብል ኩሉ ለሐበሬታት እሊ ልትደጋገም ዐላ። ዲብ እሊ ለሐልፌና ወቅት፣ ከለሸዐብ እሊ ገበይ መዳፍዐት ናይ እሊ ሕማም እሊ ትበደ ምኑ ለልብል ፍክር አለብየኒ። ላኪን፣ ለሱኣል ለትመጽእ፣ ለሸዐብ አክል አይ ልትነፈዕ እበ ሀለ ለሰምዑ ለሀላ፣ ለልርእዩ ለሀላ። ካልእ ሄኒ፣ ንሕነ ለዓለም ግዋሬና ለሀለው ርኤነ ምንጌ፣ ክመ ሑከ ሐቆ ትላጻ እንታመ ሐንገልከ አጥልል ለልትበህል፣ ለግዋሬነ ድወል እበ ንትሃጌ ጸንሐና፣ ከረ ኢትዮጵያ ሓምሰይት ስርዕት ህሌት ዲብ አፍሪቃ። እሊ ሄኒ፣ ሕናመ ምን እሊ ሕማም እሊ ክም ደሐን እንደ አመናሁ እግል ሸለል ኒበሉ ክም ኢወጅበነ ለለርኤቱ። እብ ዕሙማይ ለመዳፍዐት አዳም ፍህም ሀላ፣ ላኪን ዲብ ሐት ሐቴ ወክድ ርኤነ ምን ገብእ ሸለልትነት ዲብ ፍዕል ናይ እሊ መዳፍዐት እሊ ልትርኤ። አዳም ኢትትአከብ ትብሉ፣ እንዴ ተአከበ ገይስ፣ ማስክ ትነፋዕ ትራየም ትብሉ፣ ለክማ ሕኩመት ለትብሉቱ ለህሌት በስ መስሉ እግልሚ፣ እግል መንፈዐትቼቱ እንዴ ቴልከ ወዴካሁ ምንጌ እት እግል ንትዐወት እቱ እንቀድር። ወእሊመ ሄኒ ሸለልትነት ናይ ገሌ፣ ኩሉመ ምን ኢገ ገሌ ገሌ አንፋር እቶም ለልትርኤ ሸለልትነቱ እንዲኮ ዲብ ሙጅተማዕ ካምል ሀለ በህለት ኢኮኒኒ። አዜ እለ ሀመለ ምን ሚ መጽአላ፧ ሀመለ ሀለ ትብል ህሌካ፣ ምን ሚ መጽአላ፧ መሰለን ለአርቃም ለመይት ሀለ አዳም መሰለን ሑድ ቱ ሰበት ልትበሀል ሀላቱ፣ አይወ፣ አይወ። እበ ሕማም ልትጸበጥ ለሀለ አዳም ሑድ ቱ ሰበት ልትበሀል ሀላቱ። ላኪን ለምሽክለት ዲ ሐቆመ ሀመለ ሀላ፣ ለሕማም ለብዕዳት ድወል ለአርቃም እግሉ ንሰመዕ ዐልነ ዛቱ እብ አፎከ ግል ቲበሉመ 420 አልፍ ነፈር ሞተው ዶል ትብል ዲበ ክምሰል ከረ አምሪካ ወሰብዒናት ተማኒናት አዳም ሞተ ዶል ልትበሀል። እለ ሀመለ እሊ ምን ሚ ለትበገሰ እግል ልግበእ ቀድር፧ እዴከ ተሐጸብ ትብሉ፣ ትራየም ትብሉ፣ ከማም ውዴ ልትበህል፣ ላኪን ብዙሕ ዲብ ፍዕል ኢልትረኤን ወላ እብ ወሳይል እዕላም ማ ዲብ ገሌ ገሌ እብ ስወር ገሌ ልትረኤ ኢኮን። እብ ክሱስ እሊ ሚ ወቤልከ፧ ክመ ትብሉ ለጸንሐከ፣ ለአዳም ሐቴ ለረቅም ናይ ሞት ሙምክን ዲብ ዐድነ ሑድ እግል ልግበእ ቀድር፣ ምስላ ካልእ ድወል እንዴ ርኤናሁ። እሊ አዳም ሐቆ ኢታብዐከ ከላድ ግዋሬከ፣ እንሰምዩ ለዐልና አርቃም እብ አላፍ ሞተው እምብሎም ለዐልና፣ ምን አዳም ሞተው እንዴ ቴልከ ዲብ ሐንገልከ እግል ትሕሰቡ መረ ክቡድ ቱ። እግልሚ እብ ረቅም ሰበት እንሰምዩ ህሌነ፣ ሙምክን ቀሊል እግል ልሰምዐነ ቀድር፣ ላኪን እተ ግዋሬነ ድወል ወእተ ምኔነ ወለዐል ለልትጠወረ ድወል ለጀሬ ለሀላ ደረጀት ናይ ሞት ርኤናሁ ምን ገብእ፣ እሊ እብ ቀሊል ለልትሓለፍ ኢኮኒኒ። አዳም መምክን ለተዘንግዖ ለአዳም ለዐደደ ሞት ብዙሕ መምክን ምንመ ይሀለ ዲብ ደውለትና እግል ለአዘንግዐነ ለአለቡ ሐቴ መምክን እግል ትግበእ ትቀድር። ካልእ ንሰሩ መምክን፣ እሊ ሕማም እሊ ናይ አዳም ዐቢቱ ነኣይሽ ብዙሕ ኢለወዴ እንዴ ቤለ ሸለልትነት ዲብ ሸባብ እግል ልትረኤ ቀድር። አዜ መምክን ለሕማም ክሉ ለአዳሚ ሕማም ቱ ክመ ነአምሩ፣ ላኪን ለአክተርየቱ ወለመደረቱ ለዐቤት ዲበ ዐበዪ ወዲበ ሕማማት ካልእ ለቦም አንፋርመ ምን ገብእ፣ እሎም አንፋር እሎም ክፋል ናይ ምጅተማዕናቶም። ለዐበዪ መምክን አበውናቶም አው አብዕቦታትናቶም፣ እማትናተን አው አቦታትናተን እለን ለዐበዪ እምብለን ህሌነ። ከአዜ እሊ ነፈር ለሻብ እንደ ፋግረ ዲበ ሻሬዕ ሐቆ ኢትደገገ፣ እሊ ሕማም እንደ ረፍዐዩ፣ ዲበ ዓኢለቱ ሐቆ አምጸዩ፣ ለሕማም መምክን እግሉ መደረትመ ኢለአጅር ዲቡ። ዲበ ዓኢለቱ ሐቆ ሓለፈዩ፣ ዲበ እሙ፣ ዲብ አቡሁ፣ ዲብ አቦቱ፣ ዲብ አብዕቡ ሐቆ ሓለፈዩ፣ ለመደረት ኢተርፈናኒ በህለቱ። ለሞት ናይ እሎም ሞት ናይ ሙጅተማዕናታ ወለደማር ናያ ዲብናቱ ለጀሬ ሀለ በህለቱ። ከመምክን ለሸባብ አዜ እሊ ሕማም እሊ ክም ግንፋዕ ለሐልፍ እግልዬ አና እንደ ቤለ፣ መምክን ህቱ ሸለልትነት ናዩ እግል ለአርኤ ቀድር። ላኪን ሐሰብነ ዲብ ምን ገብእ ሄኒ፣ ለሸለልትነት እለ እንደ አቅበለት ዲበ ሙጅተማዕነ ወዲበ አቦታትነ ወእማትነ ክም ተአቀብል ግል ንትረስዑ አለብነ በህለቱ። ካልእ መምክን ግል ንሕሰቡ ልንቀድር፣ ለሕማም እሊ መምክን ዲባ ጥውራት ድወል እብ ብዝሔ መደረት ናዩ እንርኤ ህሌና፣ ናይ ሞት ምንጌ ወዐደድ ለልትጸበጥ እቡ፣ ለአስባብ ምና ገሌ አስባብ እግል ልግበእ ቀድር ልእምብሉ፣ መምክን ሐቴ ለደረጀት ለህቶም መርምሮ እበ ለሀለው፣ አቅም አዳም ለቦም ቱ፣ ሒለት ናይ አዳም ወናይ ዐፍሽ በህለቱ ናይ መርመራ ምስናዕ ለርኤናሁ ምን ገብእ፣ ናዮም ለበዝሐ ገብእ ወለ ሸፍገ እግል ልግባእ ሰበት ቀድር። ሐቴ ብዙሕ ከመርመርከ ብዙሕ ሕማማት ትረክብ፣ ወብዙሓም እቡ ፖዚቲቭ ለትበህለው አው ኦሆታይ እብ ሕማም እሊ ለትበህለው ሐቆ ሞተውመ ለሞት ምስል ሕማም እሊ ሰበት ትጻበጥ፣ ለዐደድ እብ መጠኑ እንደ ወስክ ገይስ በህለቱ። ካልእ ሄኒ ርኤነ ምን ገብእ፣ ለሙጅተማዕ ናይ አወላይ ዐለም ልእምብለን ድወል ወሳልሳይ ዐለም ልእምብለን ርኤናሁ ምን ገብእ፣ ለዐበይ ምን ለዐል 65 አው ምን ለዐል 85 ሰነት ዕምር ለቦም አንፋር ዲባ አወላይ ዐለም እብ ብዝሔ ልትረከቦ። ለአስባብ ርኤነ ምን ገብእ፣ መምክን ለሀላ እግሎም ከደማት ናይ ዓፍየት ምን ገብእ ወገበይ ናይ ደረጀት መናበረት። መናበረት ናዮም ርኤነ ምን ገብእ፣ እብሊ ለሙጅተማዕ ናዮም ማረ ዲብ ዕቢነ ለጌሳቱ። ከእብሊ ለሙጅተማዕ ብዙሕ ዐበዩ ሰበት ብዲቡ፣ ለመደረት ናይ ሕማም እሊ መምክን ዲቦም ብዝሕት ትትርኤነ ትገብእ። ለሳልሳይ ግል ንሕሰቡ ልንቀድር ሄኒ፣ ለሙጅተማዕ ለሀይ እሊ non communicable disease ልእምብሉ ሕማማት ብዙሕ ለኢልትዓዴ ሕማማት ክም ከረ ሱከሪ፣ ደቅጥ ደም፣ ናይ ልብ ሕማማት፣ ናይ ሰምብዕ ሕማማት ወክምሰል እሊ ሰረጣን ወለመስሉ እብ ብዝሕ ዲበ ሙጅተማዓት ለሀይ ሰበት ልትርኤ። እሊ ሕማም እሊ ለቦም አንፋር እሊ ሕማም እሊ ሐቆ ረክበዮም ቀሊል ኢሐልፎምኒ፣ ለበዝሐው ዐባይ መደረት ሰበት ለአጀረቶም፣ እበ ዐደድ እሊ ሄኒ ለሞት ምስሉ እንዴ ትወስክ እንርኤ በህለቱ። ዲብ ሙጅተማዕና አቅበልነ ምንገ ላኪን፣ ለበዝሐ አዳም መናበረቱ እት ርዕዮ ወመሐረስ ለተንከበት እብ ግብአታ፣ ለሕማማት እሊ ምኑ ለበዝሐት ሐንቱ፣ ወዲብ ሳልሳይ ዐለም ብዝሕ ለልትርኤ ሕማማት ናይ ረክሲታት ቱ እንዲ ኢኮን፣ እሊ ሕማማት እሊ ሊልትዓዳዲ ሕማማት ብዙሕ ሀላ ዲበ ሙጅተማዕና ክም ሀለዮት፣ ላኪን ብዙሕ ሰበት ኢኮን፣ ምስለ ሙጅተማዕ ለሀይ እንዴ እንርእዩ፣ እሊመ መምክን ለመደረት ለዲብነ እጅሩይ ሀላ ሹያ እብ ዐደድ ትሑት ለተርእየት ትግበእ ትቀድር። ተማም። ከአዜ ለኦሮት ሰእየት ዲብ ደዋ እንዴ ኢገብእ፣ መደጋግ ቱ መዕና። ሰእየት ግን ኒበላ እንቀድር ወለ ዐወት አይዋ። ደጋግ ካዲ ክትንበር ቀድር፣ ላኪን ክም ካልአይት ሄኒ ፍድኢት ቱ። ለፍድኢት ለሀይበ ህለያ ድወልማ ልሳዕ እንደ ለሀይባ ቱ ለአዳም ለዐደድ ዲብ ምዕላይ ወስክ ለሀላ፣ ለመይት ሀላ በህለት ወእበ ሕማም ለልትጸበጥ። ከእብ ክሱስ ፍድኢት አው ለቫክሲን ብል ህሌና፣ እብ ክሱሱ ሚ ቤልከኒ፧ አይዋ፣ አደ ፍድኢት ዲባ መጽአነ ምን ገብእ፣ ክመ ለቴልካሁ እግልነ ለዐቤት ሓጀት መዳፍዐት ናይ እሊ ሕማም እሊ ቱ። እት ፍድኢት ግን ንተንከብ ይእንቀድርኒ፣ ክመ ለእንርእዩ ለጸንሐነ ለስታስቲክስ ናይ እለን ድወል እለን፣ ፍድኢት ለሀይባ ለሀለየ ድወልተን ዮምየን እብ አላፍ አዳም መይት ምነን ለሀላ። ለፍድኢት ሄኒ፣ እት መበገሲ ናይ እሊ ሕማም እሊ ለአንበተ ዲብ ወቅት ዲቡ፣ ሐድ 60 ዓይነት ፍድኢት ለገብአቱ ዲብ ሸቁል ለአንበተያ ግል እሊ ሕማም እሊ እንዴ ትበህለያ፣ ዲብ ለትፈናተ ድወል በህለቱ፣ 41 ደውለት አው 41 ደውለት ለገብአ ዲበን እብ ለትፈናተ ካምፓኒታት አው ሸሪካት እቡ ግል ልሸቀ ተአንበተ በህለቱ። ምኑ ፍድኢት ግል ልሸቀ ገአ ምንጌ ወቅት ለነስእቱ። ለእኑ ተጃርብ ምን ደረጀት ሐቴ፣ ደረጀት ክልኤ፣ ደረጀት ሰለስ፣ ደረጀት አርበዕ እንዴ ቤለ እብ ተጃርብ ቱ ለልሓልፍ። እግልሚ ለደማነቱ፣ ለመሻክል ግል ኢለምጽእ፣ ለካልእ ሜን ለፈዓልየቱ እግል ልጀረብ ሰበት ቡ፣ እት ደረጃት ቱ ለልጀረብ። ከምን እለን ሄኒ ደረጀት ሰለስ ሐቆ በጽሐያ፣ እንዴ ጀረበያ እባ ለከስሱ ጀህት እቡ እግል ልዛርግሐ ወዲብ ዕዳገ እግል ልትከረያ ለልትአጀዝ እግሉ በህለቱ። ዲቡ ባጽሓት ለህለያ 15 ተን እት ሰእየት ለህለያ በህለቱ። ምነን ሐምስ ተን እደ ዲብ ዕዳገ እንድትከረያ ሸቁል እንቡታት ለህለያ። እለን ሐምስ እለን ርኤነ ምን ገብእ፣ ለክልኤ ምነን ናይ አሜሪካ ተን ካምፓኒታት ፋይዘር ወሞደርና እምብለን፣ ሐተ ናይ ሩስየ ህሌት ስፑትኒክ ለትበህል በህለቱ። ካልአይት ሄኒ ዲብ መትሐባባር ፍንጌ ዐድ እንግሊዝ ወሽዊደን ለሸቄ ሸሪከት ተ፣ ኦክስፎርድ አስትራዘኒካ ትበህል ለሀሌት ሸሪከት ተ በህለቱ። ካልአይት ሄኒ ለሐምሰይተን ናይ ቻይና ተ፣ እለ ሳይኖቫክ ልምብለ በህለቱ። እለን ተን እደ ዲብ ዕዳጋ ክታበት ናይን ካርያት ለህለየ አው ፍድኢት ናይን ዲብ ዕዳገ ካርያት ለህለየ በህለቱ። ህተን ሄኒ ፈዓልየተን ምን ሐተ ዲብ ሐተ ትትፈናቴ፣ ለክልኤ ለናይ አሜሪካ ርኤነ ምንጌ፣ እበ ለሀለ ተጃርብ፣ አስክ እለ ጃሪ ለሀለ ተጅርበት እቡ፣ ፈዓልየተን ሐድ 95 ሚእታይት ፈዓልየት ክምሰል ቦንቱ ለሻርሖ። እሊ እምብል ዲብ ህሌነ፣ መምክን ምን 100 ነፈር ከተብክ ምንጌ፣ ለ95 ለትከተበው ምን ኮሮና ለአድሕኖም ደረጀት ትረክቡ በህለቱ። ለተርፈየ ሰለስ ሄኒ ለፈዓልየት ናይን ሐድ 70 ምን ምያቱ ለሀለያ። እለን ሄኒ ዲብ ለትፈናተ ድወል ናይ ዐለምነ ዕዳጋታት ክሩያት ለሀለያተን በህለቱ። አዜ ዲብ ናይነ መጽአነ ምን ገብእ፣ ዮም ለእንሰምዖ ለጸንሐነ ከበር፣ መምክን ዲብ ግብለት አፍሪቅያ እግል ተአቴ፣ ፍድኢት እግል ተአቴ ወእበ ሰምዐናሁ ዐውል በህለቱ። እብል ናይነ ርኤናሁ ምን ገብእ፣ ምክን 75 ርያል ልትቀየም። እሊ ገነ ሰእየት ለሀይባነ ምንመ ገብእ፣ ዲብ እለ ሰነት 2021 ለሀላ ወቅት ዲቡ እግል ትብጽሐነ ለህሌት እግላ፣ በክትመ ብዙሕ ጨቢብ ገብእ፣ ለእኑ ለበዝሐ ድወል አደናሰአት ለህለ፣ ለጥዉራት ድወል ወለታጅራት ድወል ተን ለዲበን ንሹር ለሀላ። ብዙሕ መደረት ለበ። ብዙሕ መደረት ጃሪ ዲበን ለሀለ ድወል ተን። አዲ ሕነ እግሉ ዲቡ እንደተንከብነ እግል እልል ኑዴ ኢወጅበናኒ፣ ካልእመ ሄኒ ለክሩያት ለሀለያ ፍድኢታት፣ አደ ሰበት ለሸቀ ፍድኢቱ ለደማነቱ አክል ሕድ አካደት አለቡኒ። ለእኑ ሐቆ ትፈደአ ለነፈር እግለ ክልኢቱ እግል ልዳፌዕ እግሉ እሊ ፍድኢት እሊ፣ ምን አዳም እግል ለአትሐላልፍ ቀድር ኢለአትሐላልፍ፣ እግል ምን ክምሰል ልትሀየብ ለልብል ብዙሕ ሱኣላት ዲብ ሐንገል ናይ ሙሐልሊን መሻክል ወተዓብ እጅሩይ ለሀላ ሱኣላት ሰበቱ። ሕነ ገነ ለተትሐዴነ ለመዳፍዐት ዲበ እንዴ ጨቀጥነ ምን ኢንሸቄ ቱ በህለቱ። ተማም። ከአስክ እለ ዲበ ሀይብና ቱ ለሀሌካ ተውዴሕ፣ ሙምክን አስእለት ሐቆ ለሀሌ፣ እግል መተቅብላት ተለፎናት እግል ነሐብር። ሓይሳም መተቅብላት በርናምጅ ገለብ ደሓን፣ እብ ዕለት ተለፎን 122454 ወ122474 እንዴ አተሰልኩም፣ እብ ክሱስ ዮም ራፍዓሙ ለህሌና፣ ምስል ኮቪድ ለልትጻበጥ፣ ወለመደጋግ ናይ ሙጅተማዕና ከፍ ሀላ ወምግል ኒደ ብና፣ ምን ነዋቅስ ብና፣ ክም ብዕዳት ለተዓወተያ ዲቡ ድወል ኤርትርያመ እግል ትትዓወት ገአት ምን ገብእ፣ ምግል ሊደ እቡ ሸዐብ በህለቱ ወብዕድ አስእለት ሐቆ ለሀለ፣ እበ ለሐበርኮኩም ዕለት ተለፎናት 122454 ወ122474 እንዴ አተሰልኩም፣ አስእለትኩም እግል ዶክተር ዐብደላ፣ እግል ዶክተር ዐሊ ዐብደላ እግል ተቀድሞ ዲቡ ትቀድሮ። ተማም ዶክተር ዐሊ፣ ከሰእየት ዲብ ክልኤ ካፍላም ሀሌና፣ ለሐተ ለመደጋግታ ወለካልአይ ሄኒ ዲባ ፍድኢት ቱ በህለት ቱ። ከቱ ሄኒ፣ መስአለት ናይ ፍድኢት ሙምክን ክመ ለቤልካሃ ወብዕዳም ሐካይምመ ክመ ለሸርሑ፣ ዲብ እለ ሰነት እለ ወለ ዲበ ለትመጽእ ህሌት ሰነት እንዴ ቤልካ ለትቀይሙ እግል ልግባእ ኢቀድርን፣ ለአኑ ፈዓልየት ናይለ ደዋመ ዲብ ሐር ንምጽኡቱ፣ ለፍድኢት እግል መንቱ ለልትሀየብ፧ ፍድኢት ለረክበ ለሕማም ካልኣይት መረት ጸብጡ ሚ ኢጸብጡ፧ እግል ከም መረቱ ፍድኢት ለልትሀየብ፧ እሊመ ሙምክን ክም ንቃጥ ትብለስ ዲቡ። መሰለን ብዝሓት ድወል ለሀይበ ህለየ እምብል ህሌና፣ እግል መን ለሀይበ ህለየ ለፍድኢት፧ አይወ፣ አዲ ዲብ ዕዳጋታት ካርያቱ ለሀለ ድወል ለአውለውየት ለልትበህሎ ዲባ አወል ዶር ናይ ድፋዕ ለሀለው አንፋር ክም መሰለን ሐካይም፣ እግልሚ እግል እሊ ሕማም እሊ ቀሊል እግል ምስሉ እግል ልርከቦም ለቀድር አንፋር ንትበህለው በህለቱ፣ ሐካይም፣ ሙደርሲን፣ ዲብ አካናት ሸርካት ለሸቁ አንፋር እግሎም ተውዜዕ እንቡታት ሀለያ። ካልእ ሄኒ አዕማሮም ምን ለዐል፣ ዲብ ሰረን ድወል ምን 85 ሰነት ወለዐል ለሀለ ዕምሮም እብ አወል እግሎም እንቡታት ሀለያ። ክም ካልኢት ዶር ሄኒ ምን 65 ወለዐል ለሀለ ዕምሮም እግል ለሀባ በርናምጅ እፍጉራት ሀለያ በህለቱ። ካልእ ረኤነ ምን ገብእ፣ ዕሙማይ እሊ ፍድኢት ሽቁይ ለሀላ፣ ምን ዕምር 18 ወለዐል፣ ዕምር 16 ወለዐል ለልብል ሀለ ዲቡ፣ እግል ልንስኡ ቀድር በህለቱ። ላኪን፣ አዜ ሓልየን ዲብ እለ ለሀሌነ ዲቡ ወቅት፣ እበ አወል እሊ ሕማም እሊ ምስሉ እግል ልትራከቦ ለቀድሮ ልትበህሎ አንፋር፣ ወእቡ ክቡድ እግል ልዳምዖ ለቀድሮ ልትበህሎ አንፋር፣ እቡ እንቡታት ሀለየ በህለቱ። ከአንፋር ናይ ሕክምና ሽቁል ለሀለው፣ ወዐባይ አዳም ምነ ሙጅተማዕ እግሎም ፍድኢት እንቡታት ሀለ። ለአውለውየት አዜ እግል እሎም ቱ። እግል እሎም። ግራሁ፣ ሐር ሄኒ ተርተረት ገይስ በህለቱ፣ ዲብ ብዕዳት ድወል ትለ ጠብዓን ዲብና እግል ኢልምሰል። ከለፍድኢት ለረክባ ለሕማም እት ብዕዳም ለሓልፉ ወላ እግል ርሑ ሌጣቱ ለዳፍዕ ወእግል ብዕዳም ለዐዴ ከሆቱ። እሊመ አዜ ምስል ለብጹሕ ለሀላ ብሖስ ቱ እቡ እግል ንትሃገ እንቀድር፣ እንዲኮ ለተአከደ እሉ አለቡኒ፣ ላኪን እበ ብጹሕ ለሀላ ለነፈር እግል ለርሑ መዳፍዐት እግል ልርከብ ቀድር እብላ ፍድኢት እላ። ለፍድኢት ሄኒ ለህዩበ ዲብ ሀለው ክልኤ ደውረት ተድያ ትትሀየብ፣ ሐቴ እብረት ነስእ ሐቆሃ በዕድ አርበዕ አስቡዕ ለገብአ 21 ዮም ለካልኢት ፍድኢት ነስእ በህለቱ። እግል ትሽቀግ እት ምንገ ሐቆ እሊ፣ ገሌ እስቡዓት፣ መምክን እስቡዕ አው ሐቆ እስቡዔን ቱ ለነፈር እሊ ለፍድኢት እግል ትሽቄ ዲቡ ለትቀድር። ከዲብ እሊ ወክድ እሊ ዋላ ለነፈር ኖሱ ለፍድኢት ናስአ ለሀላ፣ ዲብ እለ ፈትረት እላ ኢትደገገ ምን ገብእ፣ ዋላ እግል ለርሑ ለሕማም እግል ልርከቡ ቀድር፣ አስክ ከፍድኢት ሽቅል ተአንብት በህለቱ። ምናተ እሊ ነፈር እለ ደሐነ ትፋደአ ወሽቁል አንበተት ዲቡ ከለፍድኢት እለ ሐቆ ነስአያ፣ እግል ለርሑ እግል ለትወሰነ ወቅት እግል ልግበእ ቀድር፣ ለፍድኢት አክልአይ ክምሰል ሸቄ እሊመ እት ብሑስ ለሀላቱ፣ ላኪን እግል ለርሑ ለነፈር እሊ ለፍድኢት ትከላከል እግሉ። እሊ ነፈር እሊ ላኪን፣ ለአሸይር ሰበት ኢለርኤ ወለ ለሕማም ምን ሳድፉመ አሸይር ሰበት ኢለርኤ፣ ዲብ ብዕዳም እግል ለሓልፉ ቀድር ቱ ልብል ለሀለ ለብሑስ እስክ እለ ብጹሕ ለሀለ በህለቱ። ከእብሊ ሰበብ እሊቱ ለትፈደአውመ፣ ለከማማት መትናፍዖት ለመትራያም ለኢደ ሕጥበት ወገሌ እግል አቃሩጩ ሊ ኢኮኒን በህለቱ። እግል ተአቃሩጩ ኢወጅበክም እንዴ ትበህለው ነስኡ ሀለው። እስክ እለ ለፍድኢት እግልሚ ዲብ ብዕዳም እግል ለሓልፉ ቅድረት ቡ። ተማም፣ አዜ ምነ ፍድኢት ሽወያ ፍግር እንዴ ቤልና፣ ዲቡ እንዴ ኢትበጽሕ ዲ ቀደሙ እግል ኒደዩ ለብናመ ብዙሕ ንቃጥ ህላ፣ መሰለን፣ ለመትራያም ለክልኤ ምትር እምብሉ ለህሌነ። ዝያድ ህይ ዕማም። አዜ ዲብ ለበዝሐው ክማ ንርእዩ፣ ለዕማም እግል ወድዩ ለአዳም ላኪን ሰር ከርያ፣ ሰሩ አፉ ሌጠ ገፍል፣ አንፉ ይገፍልኒ። ወዲብ ለትፈናተ አማክን ለልትሸቄ መሀላ፣ እብ ሸለትት እንደ ወዴካ ለልትሸቄ። ወሰሩ ገሌ ሄኒ እብ ሸክል ናይ አንፍ እንደ ወደው ዲቡ፣ እብ ሸክል ናይ ፎርመት ዋይዳሙ ዐለው። ሚ ወቤልካ፣ ለአኑ መስአለት ናይ ዕማም፣ ዕማም እብሉ ለህሌኮ ለማስክ በህለቼቱ፣ ዲብ መትነፈዕ ናይ ዕማም ከፎ ትቀይም ወከፎ ህሌነ ትብል ወሚ ወቤልካ? ክመ ቴልካሁ ለአዳም ዕማም በስ እግል ወዴኩ ቱ ዲ ለበዝሐ። ለእኑ ለራትዐት አግቡይ ናይ መትነፍዖት ናይ ዕማም ብዙሕ ይንርእያኒ። አዜ ዕማም ለትፈናተ ዐይነት ዕማም ሀለ ግና፣ እብ ሕክምና ለልትሸቄ ዕማማት ሀለ፣ N95 ልእምብሉ፣ እሊ መዲካል ማስክ ልእምብሉ በህለቱ። ወካልእ ሄኒ ዲብ ሱግ ለልትሸቄ፣ እብ ሸለትት ለልትሸቄ ክመ ቴልካሁቱ በህለቱ። አዜ እለ ዕማም እሊ ለሕማም ዲበ ሙጅተማዕ ሐቆ እንትሻር ሀለ እግሉ፣ ለN95 ልእምብሉ ለህሌና ለሔሰ ልእምብሉ በህለቱ፣ ወለ መዲካል ማስክ ለአሰሩ ለልትሰረዕቱ። እሊ ማስክ እሊ እግል ሐካይም ወእግል ለመስሎም አንፋር እግሉ ቱ፣ እብ ብዝሔ ሰበት ኢልትረከብ እግሎም ቱ ለልትአከብ ወለ ዲበ ጥውላት ድወል ክምሰልሁ ቱ ልትናፍዖ ለህለው። ለእብ ሽልቱት ለልትሸቄ ዕማም ለሽልቱት ትሩድ ሐቆ ገአ፣ ህቱመ ኢነፍዕ በህለት ኢኮኒኒ። እግላ ዓመት ሙጅተማዕ በህለቱ፣ ዲብ ሱግ እንዴ ፈግሮ፣ ዲብ ለገአ አካናት ለዕማም እግል ልትናፍዖቱ፣ ለአስሉብ ልቡ ንትናፍዑ በህለቱ። አዜ ዲበ አስሉብ መጠነ ምንጌ ሰሩ ክመ ቴልካሀ አንፉ ፈቴሕ፣ አወለይት እግል ንፍሀመ ለብነ ለዕማም ሚተ ለመንፈዐቱ እግል ነአምር ብነ ሐቆ እግል እሉ ንውደ ብነ በህለቱ። አዜ ለዕማም ንትናፈዕ ዲብ ሀሌና፣ አነ እንዴ እትሃጌ ለዕማም ወዴኮ ምንጌ፣ ለምንዬ ለልትናፈር ጥፍፍት ልግባእ ወለ ምንዬ ለፈግር ቫይረስ፣ ለዕማም እግል ዲብ ብዕድ እግል ኢልጊስ፣ ገሌ ደረጀት ምኑ ትካሬ በህለቱ። አዜ ክልኢትነ ሐቆ ወዴና ለደረጀት ናያ መትነፍዖት ለሔሰት ገብእ በህለት። አነ በይንዬ ዋዲ ህሌኩ ምን ገብእ ለደረጀት፣ እብ ገለ ደረጀት ዲብከ እግል ልብጽሐከ ቀድር፣ ላኪን ለመትራያም ወሰክነ ዲቡ ምን ገብእ፣ ሄኒ ላመ ምንዬ ለሐልፍ ዲብ እርድ ሰበት ወድቅ መደረቱ ትውሕድ በህለት። አፍነ ሐቆ ካሰትነ፣ ላኪን ተርጀመት ናይ ዕማም ወለሐበት መንፈዐት አለቡኒ በህለቱ። እግልሚ ለዕማም ለአህምየቱ ለምንነ ልትናፈር ጠፍፍት እግል። ተለፎን ብና። ሀሎ መርሐባ፣ በርናምጅ ገለብ ደሐን። መርሐባ፣ ገለብ ደሐን። ሀሎ። አይዋ። እብራሂም መሐመድ። ኮይስ፣ እብራሂም፣ ለተለቪዝዮን ሽወያ ደሀሩ ትስመዐና፣ ብተለፉን ሰመዐና። ለክርን ለናይ ቃል አቀብ አዎ፣ ኮይስ፣ ተሰበት ደሀር ለተለቪዝዮን። ጅሁራ ለካና እግል እስአላ ሐዜ ለልቤኮ፣ እላ ፍድኢት ልትበህል ሀላ። ፍድኢት ንሕነ አወል እግል ትምጻእ ሰበይ ትቀድር፣ ሕማም እላ አወል ረቢ ለርፍዕነ ኢነ ወእንሻአላ፣ ምን እላ ለሀላያ ይሐልፍ። ላኪን እላ ንሕነ ሚ ግኒ እለ ዲብ እለ ስወር እለ እንርእዩ እለ ህነ በህለቱ፣ አዳም ዲብ አድሕድ ልትቃረብ ልትበህል፣ ልትረአ ሀላ። እግልሚ ለሸዐብነ ሲ ታቢአት እግል ልትሀየብ፣ አመ ምሕዳራት ወጅቡ፣ እግለ እግል ኢበለኩም ሐዜኮ ከቦ። ምን አይ ባክ ተአተስል ህሌከ እብራሂም? እብራሂም፣ ምን አይ ባክ ተአተስል ህሌከ? ሰምዓን፣ ምን አይ ባክ ተአተስል ህሌካ? ምን አይ ባክ? አሎ፣ ስሌማን። ምን አያ ታተስል ህሌካ? አሎ፣ ስሌማን፣ ሰማዕከኒ? አይዋ፣ ሰማዕከ ህሌኮ። ኸላስ፣ ደሐን ብዕድ ተለፎን ሐቆ ብነ ዲቡ ግን ንትዓደይቱ። ለተለብዝዮንካ ሰበት ወቀልካሁ ግን ንትፋሃም ኢቀደርናነ። ብዕድ ተለፎን ግን ንትከበቱ። አሎ፣ መርሐባ። በርናምጅ ገለብ ደሐን። አሎ። ተፈምሴክ ማህለ ስለ። መርሐባ። እግል ዶክተር ሰኣል ህሌት እግል እሽተላ ሀዜኩም ማሕሙድ አነ ምን ከረን ማሕሙድ ካሳ። ኮይስ፣ ትፈደል። ለአወለይ ሰኣል አወል፣ ስድያማ አልኩም ናይለ ማስኪ ለቤልኩሙ ናይለ ጨረቅ ለወልሀይ ለሪዛልት ልሄ 95 ቱ ወእሊ የኒ ሀል ከምሰሉ ለሪዛልት ናይለ መንፈዓት ያኒ ለፐርሰንት ናዩ ሐቴቱ ወለ ልትፈላለ ለሐቴ ህታታ? ካልየት ብዲቤ እሊ ለምን ብሪጣንያ ለእንትሹር ላለ ቫይረስ ለክታበት ሀል ሸቀ ዲቡ ኢሸቀ ዲቡ በንግ ሰር ሐዜኮ። ተማም። ሹክራን። መርሐባ ተስላም። ለወሮት ለአይቶ ለካላይ ላኪን ክም ሰአል ቶ። ይበርአይ እብ ገበይ ውዛረት እዕላም ዲ ለመትፋግዒ ወእብ እዳራት ለአዳም ልንብሉ ለጸንሐና ለመትራያ መትሐት ጸብዴካ ወዕማም ውድየት ወገለ። ክሱስ እዳራት ኩሉ ሸቀ ህለ፣ ላኪን ፍንሃያ ለመጽእ ለወዓይ አው የን አምር ናይለ ሸዐብ እንደ ዐባ፣ ኖሱ እግል ልትደገግ እኪት ሐቆ ልርኤ ህዬ፣ እግል ልትሃገ ለይቲዶ እግል ሊበልቱ ልሔሳ። ለካላይ ሱኣል ላኪን፣ ምንሆምቱ፣ ምነ ርቱባ ምን ዐድና ሰእለት። ኮይስ መፍሁመት ተ። አደ ክመ እምብሉ ለጸንሐነ ዲባ ከማማት ወለ ማስክ ንትሃገ ዲብ ለዐልና፣ ለኤን 95 ክመ ቤለ ለሔሰት ለእምብለ ለትሰራዕ በህለቱ፣ አሳረ ለመዲካል ማስክ ለእምብሉ ለብሕክምነ ልሻቀ ወግል ሐካይም ገለ ብዝሕ ለልትናፈዕ ቡቱ። ናያ ሸለትት ለእምቤለ አው ናይ ጅርጣጥ ማስክታት ለእምቤሉ ህኒ፣ እብ እሙር አቃን አድክ እነ ፐርሰንት ካሬ እግቴ ሊትቀድርኒ፣ ለእኑ ዲብ አካን ናይ ሕክምና ወዲብ ናይ ሸሪካት ኢኮን ልሸቀል ሀላ፣ እይ ነፈር እብ ገበዩ ትሸቂል ሀላ ለበዝሐ። ላኪን ዋላ ለመሕበር ዓፍየት ዓለም ከማን እሊ ልወድዩ። እግል ሸዐብ ሙጅተማዕ ሐቆ እንትሻር ሀለ፣ ለቫይረስ ሐቆ እንትሹር ሀለ፣ ህቱመ ዶር ዐቢ ቡ ዲበ ሙጅተማዕ። እግልሚ ለአዳም አዜ መምክን ለመትራያም ብዝሕ ያላኒ፣ ላኪን ዲበ ወክድ ልጅ ምስል አዳም ተምሐብር ዲቡ ምንጌ ወዲብ አካናት ብዝሕ አዳም ለልትአክብ ዲቡ፣ ለትገይስ ዲቡ ልግባእ፣ ዲብ አስዋግ እንደ ትገይስ ህሌከ ኩል ዋሕድ መንዕነ ለናጅር ሽልቱት ከማመት ናፍዕ ምን ገብእ፣ ለደረጀት ናየ እንትሻር ናይ ሕማም እግሉ ተእኪደት አላ ክም ለአውሕደ በህለቱ። ላኪን እብለ ዐደድ እሊ ለአውሕደ ግንያል ይንቀድርኒ ለእኑ እሊ ዲብሚ ሐቴ ተጅርበት ለወደ ዲቡ አለቡኒ፣ ካልእ እኒ ለዐይነት ለናይ ጨርቅ ለእቡ ሻቅ ህለው ልትፈናቴ። ለጅርጣጥ ሐቆ ትሩድ ገአ ለሔሰ ገብእ፣ ኦሮት ጅርጣጥ ሰክት ለለሓልፍ ሐቆ ገአ ለጅርጣጥ ሄኒ ለእባ መጣኑ ለደረጀት ለናየ መትከላከሉ እንደ ትውሕድ ገይስ በህለቱ። እሊ ሄኒ ዲበ ዐይነተ ጅርጣጥ ለነፋዕናሁ ቱ ለተተንክቡ። ለካልእይ ሱኣል ህኒ፣ ጀዲድ ዓይነት ናይ ኮሮና ቫይረስ እንትሹር ሀላ፣ ክመ ልቡለ ጸንሐ፣ ዲብ ብሪጣንያ ለትረአቱ እሊ ህኒ፣ እሊ ለክታበት እላ እክለ ኢሸቄ ዲቡ አው መሸቄ ዲቡ ኢኮተል ሱኣል። እሊመ አስክ እለ ዲብ ተሕሊል ቱ ለሀላ፣ ላኪን ለበዝሐ ወመሐልሊን ለልቡሉ፣ እለ 99 ሚእታይት ናያ ፕሮቲናት ናየ ክልኦት ቫይረስ ናይ እሊ ለጀዲድ ወላ ለዐላ ለልትመሳሰል እብ ግብኦቱ፣ ለቫክሲን ሸቀ ዲቡ ቶም ለልብሎ ለበዝሐው። ግትሽቀ ዲቡ በክት ሀላቱ ለልብሎ፣ አስክ እላ እዴቱ ልጀረብ ለሀላ፣ ላኪን ለበዝሐው መሐሊን ለልቡሉ ግትሽቀ ቀድርቱ ለልብሎ። ካልኢት ሄኒ፣ 95 ሚእታይት ፈዓልየት በን ብልዓና፣ መምክን እሊ ተቅይርመ ምን አምጽአ ለፈዓልየተ መምክን ክትትከረ ትቀድር ምነ 95፣ ላኪን ስቲል ግትሽቀ ዲቡ ትቀድር ቱ ለልትበህል ከ ሆፕፉሊ ትሸቀ ዲቡ ትገብእ። እንሻአላህ። ተለፎን ብነ። ሀሎ፣ መርሐባ። በርናምጅ ገለብ ደሐን። ሀሎ። ሀሎ፣ ሀሎ። ናይ ሀላን ዲብ ኸጥ በህለቱ። አዘ ዲብ ለበዝሐያ ድወል፣ መሰለን፣ ክም እሊ ሐዲስ ኑዕ አው ሐዲስ ጅንስ ቫይረስ ልትበህል ለሀላ ምን ናይ ኮሮና፣ ክም ብቆት ዐባይ ነሸረሓሁ ወሳይል እዕላም ማ ህለያ፣ ከእሊ ሱኣል ሕነ ምን ከረን ለቀደመዩ፣ ምህም ሱኣል ቱ። አዘ ህቱ መሰለን፣ ምን፣ አዮ። ሀሎ? ኮይስ። ከፎ ዝያዳ ምን ናፈየ ሐሰን ኒቱ ቱ እብ ክሱስ እሊ ሐዲስ። አደ ዕሙማይ እሊ ኮሮና ቫይረስ ምን ወቅት ዲብ ወቅት ተቅይር እንደ ለርእየቱ ለገይስ። እሊ ዕሙም ጠባይዕ ናይ ቫይረስ ቱ ወሀለቱ። ከስፐሲፊክ ለአው እፍንቱ ዲብ እሊ ኖዕ ለእደ እንትሹር ሀለ ዲቡ ግንትሃገባነ ምን ገብእ። ለኖዕ እሊ ክምን ቤሉ ለፕሮቲናት ናዩ ምስል ለሀይ እብ ብዝሔ ለልትመሳሰል ቱ፣ ላኪን ወላመ አሻይር ለለርእዩ ክምሰል ለቀዳም ለዐላ ቱ በህለት ቱ። ላኪን እደመ ሀላ እሊ እብ ስርዓት ናይ መትሐላላፍ ናይ እሊ ቫይረስ እሊ ማረ ሻፍገት ምነ ለዐለ ከማን እለ ሸፍግ ቱ ለትበህል ክእቡ ቱ ክም ብቆአት ልሰመል ሀላ። ላኪን ሬናሁ ምን ገብእ ለመደረት ለለአጀርያ ወለአሻይር ለለመጹ ለደረጀት ናይ ሞት ናይ ሄኒ ምን ለሀይ ተሐይስ ለልብሎ ሀለው። አደ ብዙሕ ፈርግ አለቡኒ፣ ክምሰል ለሀይ ቱ ለአሻይሮም ቡ ኩል ሓጀቶም፣ ላኪን ስርዓት ናይ መትሐላላፍ ናይ እሊ ቫይረስ እሊ ማረ ሻፍገት ከ ለመደረቱ ክምሰሉ እንደ ትወስድ ገይስ። ተለፎን ብና። ሄሎ፣ መርሐባ፣ በርናምጅ ገለብ ደሐን። ሄሎ። መርሐባ። መርሐባ። አህለን፣ መን፧ ዮርዳኖስ ብሎ ተለታሸር። መን፣ መን፧ ዮርዳኖስ። ኮይስ፣ ዮርዳኖስ። ምን አይባክ፧ ተለታሸር። ገለብ፧ ተለታሸር። ተለታሸር፣ መርሐባ፣ ትፈደሊ። ኮለኩም፧ አልሐምዱሊላህ፣ ኮለይኪ፧ ተማም፣ ማሻአላህ። ትፈደሊ። ናይ ኮሮና ቫይረስ። አይዋ። ሄሎ። አይዋ፣ አይዋ። ከማን ዐላ ኻጥ ተለፎን፣ ብዕድ ተለፎን ብና። ሄሎ፣ መርሐባ፣ በርናምጅ ገለብ ደሐን። ሄሎ። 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 መርሐባ። ትፈደል። አይዋ፣ እንሰምዐከ ሀለና፣ ዋስል። አይዋ፣ ገለብ ደሐን። አይዋ፣ በርናምጅ ገለብ ደሐን ቱ። أهلا أهلا، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، تفضل. አይዋ፣ ኮይስ፣ አዳና ና ሐተ እግል ልሳላ ሐደ ለዐልኮ፣ ጠብዓን፣ እብ ስሌማን እንተ ሰአልካሁ በለ፣ ናየ ክቱብ ለዐለ ነፈር፣ ዲበ በዳም ለመሐላልፈ፣ ሚ ለመሐላልፈ፣ ደሐን ዋሕድ ሐታ። አይዋ፣ ካልአይት ሄድን ለናየ ክታበት አክለይ ተኩል አላ፣ እግል አንሰረ ደ ሳየት ባግል ትብጸሐና ብሻፍግ ከሆ ህሌት። ወማታዊት ህኒ ናይላ ክታበት ናጃሕ 15 ቤላ ዶክተር ረሓንከ ያኒ ዋድሐት ተላ፣ እስከ ለሰዋል ትገም አላ፣ ናይ አኽር ሰዋልካ? ለናይ አኽር ሰዋል። ትፋገር ላ መስለን ምን ቀት፣ ልብል ለጸንሐ ለና ክታበት በጽሐነ፣ ሚትበጽሐነ ክመል እምቤሉ ሕነ ተእኪደት አለባኒ፣ አይዶልኩም በጽሐነ። ከእቡት ሕነ ለዲባ መዳፍዐት መር አህምየት ናይነ ዲበ ግንቀት ለወድበነ ለመዳፍዐት ተንብል ብለ ጸንሐነ። አደ አፍሪቅያ ክማ ሰምዐናሁ፣ አደ ክታ ተህሌት፣ ሳውዝ አፍሪቃ አደም ብትተህሌት፣ ወላመ ዐውል ሄኒ መረ ቃሊ ይመስልኒ። ከእብሊ ሰእየት፣ ሕነ ሰእየት እም ወደ፣ ላኪን ለበዝሐው ለልቡሉ፣ ዲብ እለ 2021 መምክን 90 ሚእታይት ምና ድወል ሳልሳይ ዓለም ለበዝሐ ሸዐብ መምክን ለፍዲ እግል ኢልርከባ፣ እግል ልርከባ ለሀላ ቅድረት አው በክት ሑቱ ቱ ለልብሎ ለመሐልሊን፣ ላኪን አደ ሳውዝ አፍሪቃ አው ክማ ግብለት አፍሪቃ ክማ ለሰምዐናሁ አደ ግድ ተተአተን ብትት ህሌት። እብሊ እት አፍሪቀ ተቃረትነ እትዮቱ ህኒ እግልነ ሰእየት ለልሀይብ ቱ፣ ላኪን ለአህምየት ናይነ ሕነ ዲበ መዳፈዐት እግል ንትቀድ ቱ ለወዳን። ለሐይሰ ስታተ ለአዳም ሰእየቱ ዲቡ ወደለ። ግብለት አፍሪቀ አምታ መጽእ ሙምክን ለሞተው 39 አልፍ ነፈር ማይታምና አለው። ወ1.3 ሚልዮን አዳም ቱ እብል ሕማም እሊ ጽቡጥ ለሀላ። ሙምክን እሊ ማዘ ለሰጀለ ሞት ገብእ፣ ሊሰጀለ ሞት መግል ለሀለ እግል ሰበት ለሀለ ቀድር። ለሰእየት ብዙሕ ዲቡ ግኒደ ይአለብናኒ። ሰእየትና ዲብ መዳፍዓት ሌጣተ እግል ትግበእ አለባ። ተማም፣ ከዶክተር ዐሊ ዐብደላ እት ደንጎባ ወቅትናመ ተምም ሰበት እለ 4 ደቂቀት ብነ፣ ምኑመ ለሐጭር ገብእ። እት አክር ክም እንደ አበልከ ለሐድረት ሓለት ዲብ መዳፍዓት እሊ ሕማም እሊ፣ ከፎ ክም ህሌና፣ ሙምክን ሻርሖ ዐልካ፣ ክም መትፋቀዲ፣ ለአዳም ግሊ ደይለቡ፣ ለዐባይ ለልትበህለ ንቃጥ በህለቱ፣ እዴ ካብ ማይ ወሳሙነት መትሐጸብ፣ መትራያም ብዕድ ለልብላ ስም ንቃጥ ሰበት እለ፣ ብክሱሰን ዝያድ። አይወ፣ እለን፣ ክመ ለሸርሐናሁ፣ እብ ብዝሕ ዲብ ናይነ ዲበ ሜድያ ለናይነ ዲብ ቴሌቪዥን ልግበእ፣ እብ ሬድዮ ምሰው ፈጅር ለልደጋገማ ኑቃጥ ተን። ወህተን ሄኒ ለመደጋጋመን እግል ሕፍዘተን በስ እንዴ ኢገብእ፣ አህምየተን ወመትነፈዑተን እንዴ ርኤነ እግል ንትነፈዕ በንቱ እግሉቱ ለልደጋገማ። ከክመ እምቤለ መዳፍዐት ናይ ልሕማም እሊ፣ ቅድረት መትሐላላፍ ናይ ልሕማም እሊ ሻፍገት እብ ግብአታ ወገሌሆም ለበዝሐ ወአዳም መደ ዲብ እሊ ወክድ እሊ ዛቱ፣ መምክን ለአሸይር ናይ እሊ ሕማም እሊ ልትአ ዲብ እሊ ሕማም ለህለ ዲቡ፣ ምስል ከላ መሓብር፣ ምስል ከላ እጅተሜዕ ወለሕማም ዲበ ሙጅተማዕ ለእንተሽር ክማ ልምቤለ ዲብ ደውለትና ደሐንቱ ለዐላ፣ ዲብ ሐጪር ወቅት ላኪን ልእንትሻሩ ብዝሐ ለትረአ ዲብ ወቅት እሊ በህለቱ። ከእብሊ ሰበብ እሊ እዴና ዋጅብ ሕጽበት ብዝሕ ልትነሸር ሀለ ለአግቡይነ እብ ሳቡነት እብ ማይ ኮክም ንትሐጸብ። ምን ለሐምቅ 20 ሳንየት ለጸንሕ አው እስክ 40 ሳንየት ለሀለ እብ ሳቡነት ተማም እንዴ ደዓክነ እዴነ ለመትሐጸብ። ለከማማት ውድያትና ለመትራያም ምን ለሐምቅ 2 ምትር ምን ሕድ ራየምነ ምን ገብእ ተአባቤነ በህለት ኢኮኒኒ። ሰላም እዴ ምትበህል ምን ሐድ ድጋም እግል አዴ። አስክ እሊ ሕማም ለሐልፈነ መደረት ለበ ኢኮኒኒ ወአዳም ለልፍህሙቱ በህለቱ። ካሊ ሄኒ ሙጅተማዕ መጃምዖት ምስል ዲብ እሉ ክድ እሊ። አዳም ሙምክን እት ፈራሕ ልግባ ወለ ዲብ ጠራሕ ዲብ ክሉ፣ እት ሐዘን እት ፈራሕ እት ክሉ እግል ልጃማዕ ተ ለልሐደድ ይእሉ ክድ እሊ። ላኪን ምስለ ሓለት ከለገይስቱ እንተ ክማ ለሱግ ዲብ ለልአከውካተ እንዲ ኢትገስ ለዕዳገ ለጸንሐት ተካተ ክመ ልትበህል ለሓለትነ ሰብት ጀብራነ ዲቡ። እሊመ ሄኒ እባት ቀደረት ደረጀት ገናው ሕዱ ክምሰል ብነ አዳም ገአትፋቅ። ዝያድ ዲብ ሞት ወዲብ ዐዛ አዳም ምግል ሊበሉኒ ቶም ልብል። ጠብዓን፣ ዲብ ለአስመረ ክማን ርእዩ፣ ዲበ መቅበረት ለአዳም እንደ ትፈናታ ዲቡ ልሰለ፣ እንደ ሰለ ለአዳም ለአቀብል፣ ለ10 ነፈር ሄን ወለአቃርቦቶም ለአቱ ደፍኖ በህለቱ። ከሐር ላኪን ዲብ ቤት ጊሰ፣ ዲብ ቤት ብጽሐት፣ ምግል ሊበሉኒ ቶም ኢበጽሕናሆም ኢግዝናሆም ለሕማም ሄኒ፣ ለጀማዐ አዳም ህቱት ለቀትሉ በህለቱ። ከምን መጀማዕ እግል ንደገግ ብነ ወርሕነ ንዕቀብ ወዓፍየትነ ንሕፈዝ ወዐድነ ነአድሕን። ፍንሃየ ርሕነ እንደ አድሐነ ዐድነ ነአድሕን። ለአኑ ለሕማም እሊ ብዝሓት ድወል እደዋዲ ዲበን ሰበት እለ መደገግ እለ አትሐዜናቱ። ሽኩረን ሕጹይ ዶክተር ዐሊ ዐብደላ። እብ ስሜት ኩሎም መተቅብለት ተሐምደከ። እንሻአላህ ዲብ ብዕድ ወቅትመ ብዕድ አርእስ እንደ ረፍዐነ ዲብ ስቱድዮና ነዓዝመከ። ሽኩረን። ከሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለት በርናምጅ ገለብ ደሐን። እግል ዮም ወዱል ዮም ለዐልና በርናምጅ እሊ ለእሉ ተባዕኩም ቱ። እንሻአላህ ክም ዮም እብ ብዕድ ርእስ መጸኩም አስኩ ደሐን ወሰላመት እግልና ወእግልኩም።